بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیزاں، روچ مرچی انگا ما اے مبارکیں کتاب عمدۃ الاحکام ءِ تہا کتاب الصیام ءِ چیر احادیث ءَ ما وانگائیں، ہمے کہ امام عبدالغنی مقدسی ءَ ذکر کتگاں، روایت کتگاں اے مبارکیں حدیث ءَ۔ مرچگی مئے باب لیلۃ القدر، ما رستگیں یک مبارکیں و عظیمیں، سجیں سرزمین سرا چشیں شپ نیستیں کہ ایشی حدیث مرچی وانگائیں، بہترین شپے سجیں سرزمین ءَ۔ لیلۃ القدر ہمے شپے کہ یک قدر و عزتے ہا اللہ رب العزت کرا۔ قدر و عزتے اے شپا بیتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرا۔ و باید ہمیشہ کہ مسلمانانی کرا ایشی یک جدا یک قدر و عزتے بی بی۔ اے شپ بابتا اللہ رب العزت آیات نازل کتا، سورتے نازل کتا، وانگ بی تاں قیامت روچا۔ اے لیلۃ القدر ایں۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر۔ اللہ رب العزت وتی معجزہ الخالدہ، ہمیں معجزہ کہ تاں قیامت روچا ہستیں، آ نازل کتگے قیامت لیلۃ القدر روچا۔ اے یک مبارکیں شپے، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، کہ ما، بے شک ما قرآن نازل کتا یک مبارکیں شپیا۔ گڑا چونیں عظیمیں شپے عزیزاں اے۔ اے شپ کدیگیں؟ اگاں اے شپا ما عبادت بکنیں، گڑا مئے اجر چی ایں، مزد چی ایں اللہ رب العزت کرا؟ اے شپ بابتا اللہ رب العزت فرمائتا، لیلۃ القدر خیر من الف شہر۔ لیلۃ القدر 1000 شپا چی بہتریں۔ بزاں اشی توک تہا تو عبادت بکنے و 1000 شپا تو عبادت بکنے، اشتہ عبادت گیشتریں، بہتریں و شتریں اللہ رب العزت کرا کہ اشی اجر گیشتریں۔ سلام ہی، کہ سلامتی اے شپا، سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ سلامتی اشتہا ہستیں تاں فجر درائے گا۔ تاں روچ درائے گا یک سلامتی اشتہا ہستیں۔ گڑا ہمیں حدیث عزیزاں ما وانیں و سرپدی ازیرے کہ اے شپ کدیگیں و اے حدیثاں چہ پیسر ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ذکر کریں۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا کہ من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ ہر یکے لیلۃ القدر قیام وانی، تہجد وانی، ایمانا واحتسابا، ہمیں ایمان بی کہ اے مئے دین تہا اللہ رب العزت رسول صلی اللہ علیہ وسلم مارا اے چیزے حکم داتا، اے عبادت اے شپا حکم داتا، او اللہ رب العزت مارا اشی اجر و مزہ دنت۔ آئی ہرچ گناہ کتا معاف بی۔ گڑا عزیز مردم چی لوٹی؟ اللہ رب العزت فضل مئے سرایاں، اے مبارکیں، اے فضیلیں دینا، اے مبارکیں ماہ تہا، یا شپا، اے شپا تو عبادت بکن، تے سجی گناہ معاف باں۔ گڑا کجا رسی ترا چشیں دین؟ کجا رسی ترا چشیں اجر کہ مئے دین تہا ہستیں؟ گڑا ما اللہ رب العزت شکر گزار ببیں صحب و شپ کہ اللہ رب العزت مارا توفیق داتا و اللہ رب العزت مارا اے مبارکیں دین تابعدار کتا۔ اولی حدیث عزیزاں عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، ابن عمر روایتا چیئے، أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام، کہ باز مردین بیتگاں آیاں لیلۃ القدر سرپدی دیگ بیتا واب تہا۔ ارو بزاں واب دیتا کہ لیلۃ القدر پراں شپائیں، فی السبع الاواخر، کہ آخری ہپتیں روچاں۔ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا، ارى رؤياكم قد تواطأت في السبع الاواخر، کہ من گنداں کہ شمئے واب درو ہور بیتاں کہ لیلۃ القدر آخری ہپتائیں۔ فمن كان منكم متحريها فليتحرها في السبع الأواخر۔ گڑا ہر یک اجتہاد کنگائیں، عبادت کنگائیں کہ لیلۃ القدر کدیگیں، گڑا ہمت بکن آخری ہپتاں۔ گڑا لیلۃ القدر آخری ہپتہ ایں عزیزاں، ما انشاءاللہ دیم حدیث ہم زانیں، سجیں حدیث ما لیلۃ القدر کا وانیں، گڑا انشاءاللہ ملخصہ گڑا ما زانیں کہ لیلۃ القدر کدیگیں۔ دومی حدیث عزیزاں، عائشہ رضی اللہ عنہا روایتا چی دومی حدیث کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال: تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر۔ عزیزاں، اے چیز مئے دھیان ء بہ بی کہ احادیث یکی دومی خلاف ء نہ بنتیں۔ بہ اگاں ما سمجھگائیں کہ احادیث یا آیات و احادیث یکی دومی خلاف ء، گڑا بزاں مئے کم سرپدی ایں دین ء۔ بلے احادیث و آیات یکی دومی خلاف ء بہ نہ باں۔ اے حدیث ء رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشی، اگر شما لوٹے لیلۃ القدر ء عبادت کنے، شما لیلۃ القدر ء پٹگائے بزاں، گڑا لیلۃ القدر ء پشتا ببے، لیلۃ القدر ء عبادت ء بکنے، لیلۃ القدر ء ہمت بکنے۔ فی الوتر، بزاں وتر ہما نمبریں، سیا گوشاں وتر، پنچا گوشاں وتر، ہپتا گوشاں وتر۔ بزاں ہمیں نمبرے کہ مٹی نیستیں۔ ہمیں سیا چہ تو دو کشے، یکے جدا بی، ہمیں وترا۔ فی الوتر من العشر الاواخر، آخری دہیں شپا وتریں نماز، وتریں شپا، گڑا ہمت بکنے لیلۃ القدر بہ پٹے۔ بزاں 21ا، 23ا، 25ا، 27ا، 29ا، اے سجیں شپا چانس ہست کہ لیلۃ القدر بہ بی۔ گڑا اللہ رب العزت کرا ما دعا لوٹاں، اللہ رب العزت مارا سجیں رمضانا عبادت توفیق بداں۔ انشاءاللہ دیم دیوانا ما دیم حدیثا وانیں، دیم حدیث ہم لیلۃ القدر بابتایاں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔